সবার ডর খাবার বাত নি ছে, না কেনে? হামার তোমার সবাই মিলে খেলবো, এটা হামার সংস্কার হয়। এই ছোট বড় সবাই মিলিয়ে না, আজিকালি হামার আপনার সংস্কৃতি জোগাড় মানে হামার কলা, পরম্পরা, পরাপূর্ব কাল সে হামার যে মানিয়া আসিছি, আজি লাগি পড়েছি। আজিকালি হামার দিন পর দিন হামার কলা সংস্কৃতি হারাতে গেছে, হামার ঘর গহনালা পয়সালা হারাতে গেছে। তবে হামার জাগে উঠি, আব নিদের বেলা নি ছে। দেখো, হামার আগতি সবাই হামার দেখো ওখানে, আর টিকটক ঢুকার বাদে মাত্র হামার সংস্কার কলালা প্রয়োগ না করি। যব হামার দিল খুলিয়ে না, হামার সংস্কার তক হামা আপনামা, হামা খেয়াল ছোট বড়, ভাই বহিনি, দাদো দাদি, নানা নানি সবাই, তো অবশ্যই হামার পরাপূর্ব কাল সে আসাল মানাল এলা কলা সংস্কার ছে। শুনেছি ঢোলের আওয়াজলা, আর সহনাইর আওয়াজলা, এলা ঢোললা। কিছু হামার সদস্যলা উপস্থিত হয়েছে। এলা হামার কলা হয়, সংস্কার হয়, সংস্কৃতি হয়। সবাই হামার মিলিয়ে নে হামার কলা